شو بوبو. دیوان که ده اونٚ دسه جی متأذی بمابون، بنیشتن همدیگره جی مشورت بودن و تصمیم بیتن شو اونی یکته دیرینٚ دیگرٚ مین بغوسن و نیصفٚ شونه بوشون اونٚ سرٚ جور، تا تینن چکوشه جی اونٚ جون دکن و انی اونٚ بزنن که بنی بمی مردنه با. اینٚ خونی شالترس محمدٚ یکته دیرینٚ دیگرٚ مین جا بدن. وختی نیصفٚ شو بوبو، شالترس محمد که همه شه پس و همه دنه اوشونٚ گبونٚ بشتوسه بو، بوشو بیرین یکته کنده ورده، خو جا سر بنه، لافٚ اونٚ سر بکشه و خودشم بوشو بیرین، دارٚ سر بنیشته دیرینٚ مینٚ نیا گوده تا بینی اوشون چی کنن. بازین دیوان بوشون اونٚ دیرین، از ترس بیدینی لحافٚ سرٚ جوره گیرن، چکوششی دکتن اونٚ جون تا تینیسن او کنده بکوتن. تا خسته بون و خوشانٚ خیال که ده شالترس محمدٚ بکوشتنه، دیرینه جی بمون بیرین، بوشون بخوتن. شالترس محمد دارٚ سر جی بمو جیر، کنده ببرده بیرین توده و دوبارده بمو خو جا سر بخوته. سوماین سر زودتره خو جی ویریسه، بنا گوده الله اکبر گوتن و نماز خوندن. دیوان وختی اونٚ اذونٚ بشتوسن بوتن خاک بر سرٚ کافر. اما دیشو ای همه اینه بکوتیم. هندره زنده؟ بازین اونه جی بپرسن: ای ملک محمدٚ پهلوان، دیشو راحت بخوتی؟ چیزی ته اذیت نوده؟ شالترس محمد بوته، نه بره، فقط چند شوگوز مه گز بیته، اونان هیچ مهم نییه. دیوان بوتن، خو، شمه ایمروز شونین پهلوانی با؟ شالترس محمد بوته، البت که شونم. بازین شالترس محمد راه دکته. او دور و ور چرخی بزه خوشه بوته، خدایا، خداوندا، چیکار بکنم؟ چیکار نکنم؟ مو چوتو تینم ایچی شکار گودن؟ یک دفعه بده، یکته مرکای، یکته کولوبارٚ برنجٚ کولاگیته دانه، او زیبیلٚ برنجٚ زمین بنه، بوشو یکته گوشای دس به آب. شالترس محمد اونٚ زیبیلٚ برنجٚ که کولاگیته او در بوشو. بازین بده چنته اوردک بیجارٚ میسه. اوشونم بیته، زیبیلٚ گوشا جی اوزینه گوده و بگشته دیوانٚ خونه. یکته اوردکونٚ سیره به، کباب بزه، انه پلا جی بخورده و بوته، مو انه پلا بخوردم که ده الان حسابی سیره بوم. ده من نیمی چی خوردن. شو که ببو، دیوان هنده جلسه بیتن و بوتن، اگه او هیتو بخوای امه ورجه بیسی، ممکنه روزی امره بکوشی. امی زورن که اونٚ نرسنه. دیشو ای همه چکوشه جی اونٚ جون دکتیم. سوماین سر امی جی زودتر ویریسه. هله گونه دیشو بد نخوتم، فقط چند شوگوز انه مه اذیت بوده. بازین تصمیم بیتن اونٚ برگردانن خوشٚ خونه. اینٚ خونی اونٚ بوتن، ملک محمدٚ پهلوان، تو خونه و زندگی دانی؟ شالترس محمد بوته، آها. دیوان بوتن، پس چره ایره ایسای؟ شالترس محمد بوته، بمام پهلوانی. دیوان بوتن، میل دانی امه فرده صبح ته ببریم شیمی خونه؟ بوته، البت. صبحٚ سر که ببو، دیوان اونه خونه‌بار تهیه بدن. یکته از دیوانان یکته خومٚ دوشو تهیه بده، کولاگیته شالترس محمدٚ امرأ راه دکته تا بشه اوشونٚ خونه. وختی اوشونٚ خونه برسه، شالترس محمدٚ زناک بده خو مرداک یک نفرٚ امرأ با یک عالمی بار امره خونه. از قضا او روز شالترس محمدٚ زناک آش ببوته بو. وختی دیو شالترس محمدٚ امرأ اوشونٚ خونه برسه و بوشو جور، شالترس محمدٚ زناک اوشونٚ آش ببورده. دیو هیتو که یکته قاشق آش خو دهن دوده بسوته. شالترس محمد که اونٚ پیش نیشته بو بوته، آشٚ فی بزن تا سرد بی، بازین بخور. دیو نهیب بزه تا آشٚ فی بزنی، هله فی بزه نزه یک دفعه بده شالترس محمد بوشو هوا. ایسه الان اورا بغدادی ور دس و پا زه دره، خوانه ایچه بگیری. دیوٚ فی ز بس کی زور دأشت، شالترس محمدٚ یکتأ کولوش نخٚ موسون جورا گیته‌بو، ببرده‌بو هوا. شالترس محمد هوا مئن سعی بوده خو سرٚ جور خرک لیگا بگیری، تا او جورا جی نکه‌یی جیر و نمیری. اما دیو چی خیال؟ خیال بوده شالترس محمد بپرسه هوا، تا او جور خو تیفنگ بگیری، بأیه اینه بکوشی. اینٚ خونی خونا جی بپرسه جیر و پا بنه به فرار و تیرٚ موسون در بوشو. شالترس محمد ان وختی خرکٚ سرا جی جیر بمه، جیر بکته، بده دیو نیسه، بی‌خبر از همه جا و همه چی، خو زنأکه بوته دیو چی بوبو؟ زنأک بوته دیو بودوسه جنگلٚ طرف و در بوشو. دیو کی اوته تیرٚ موسون جنگل مئن دوسه‌ده‌بو و در شده‌بو، یکدفعه برخونه به شال. شال بوته ای دیو، چره فرار کری؟ دیو ان خو ماجرا همه شاله بوته. شال بوته ای بابا، ای کی شالترس مامده، مو دیم چند روزه پیدا نبو، پس شیمی ورجه ایسه‌بو؟ مو اما اونٚ خونه درٚ سر هرچی می کینه زیمین زیم و داد کودم، تا یکتأ چاکودٚ کرک اونا جی هگیرم، دیم هیکس به مو اعتنا نوکونه. پس تو نوگو او شیمی ورجه ایسه‌بو؟ آقا، ای شالترس مامده، مو هر روز یکتأ چاکودٚ کرک اونا جی هیتم. ایسه الأن تو با ای هیکل اونا جی ترسنی و فرار کری؟ بیه، بیه بشیم تا نوشون بدم کی شالترس مامد چقدر چی میا جی ترسنه. دیو بوته ملک مامدٚ پهلوان تیفنگ دأنه، او آدمٚ پورزوری ایسه، کوتا بیه. شال بوته اگه می حرفانه واور نوکونی، بیه یکتأ انگور رزه ویگیر، یک سر ده به تی کمره و او سرا می گردن تشکه بزن. دوته‌یی بشیم اونٚ خونه حیاطی مئن، بیم مو چوطو اونا جی کرک هگینم. دیو انده بوته بابا، ای مردأک پهلوان ایسه، امره کوشنه. شال بوته خورم رفیق، او چی پهلوانی دأنه آخه؟ تو بیه بیم مو چوطو می کینه زیمین زینم، داد کونم اونا جی یکتأ چاکودٚ کرک هگینم. تو از ای شالترس مامد ترسنی؟ مو تا گونم او پهلوان نییه، هیچی نییه، نییه کی نییه. او فقط یکتأ شالترس مامدٚ خوشکٚ خاله ویشته نییه. بالاخره دیو ان شالٚ حرفا جی خامه بو، یکتأ کلفت انگور رزه کی سالونٚ سال دارٚ تنه دور پیچ و ویچ بوخورده بو، بوشو بو جور و هر ساله کشاورزی به یک عالمی خورم و شیرین انگور ارد، بیته یکتأ وزن بده و یکتأ لافندٚ موسون اونٚ دارٚ سرا جی فکشه جیره بو. بازین یک سر انگورٚ رزه دبسه شالٚ گردن و یک سرا ویته خو کمرٚ دور تشکه بزه و ترس و لرجا جی شالٚ دونبالسر راه دکفته شالترس مامدٚ خونه‌یٚ طرف. خونه‌یٚ درٚ سر کی برسین، شال بوشو شالترس مامدٚ خونه‌یٚ حیاطی مئن. خونه‌یٚ درٚ سر کی برسین، شال بوشو شالترس مامدٚ خونه‌یٚ حیاطی مئن. اونأن بیرینی بلته ور بیسه. شال خونه‌یٚ جورٚ نیا کوده، بنا کوده خو کینه گل زئن و داد کودن. ایسه دیو ان بیرینی ایسه اونٚ نیا کاره. شالترس مامد وختی شالٚ صدا بشنوسه، برزخ وابو، خو زنأکه بوته ری، بشو می تیفنگٚ بار بینم. بشو می تیفنگٚ بار بینم ای شال چی گونه. پدر سگ صاحب بمه می حیاطی مئن. بشو می تیفنگٚ بار بینم ای میا جی چی خوأنه. مو ملک مامدٚ پهلوان ایسم. مگه ای مطلب شوخی‌برداره؟ شال کیسه کی بخوأی می ورجه عرض اندوم بوکونی. زنأک بوته مردأک، بیه وسه کون. شال تا خونه. شالترس مامد یکتأ نهیب بزه. بوته می تیفنگٚ بار، بجو می تیفنگٚ بار. دیو وختی شالترس مامدٚ شیون صدا بشنوسه و بده راسته راسته او تیفنگٚ دونبال گردنه، خوشه بوته ای امان، پهلوان مامد تیفنگ خوأنه. پا بنه به فرار. شال هرچی داد بوده، فریاد بوده، انه‌یی صبر بوکون، مو اونا جی کرکه هگینم، چاره نوبو. دیو گوش نودو، اوتو تیرٚ موسون فرار بوده و بوشو. شالٚ بیچاره‌ن خو دونبالسر فکشه، بزه ای داره، او داره کمره، اوتو پیش بوچو. تا اینکه بالاخره دیو خسته بو، یک جا بیسه. ایسه شالٚ جونٚ گوش تیکه تیکه بوبو بو. هر تیکه یک جا بگتو و از بین بوشو بو. الأن ده جز اونٚ جونٚ خأش و دومٚ سرٚ خأش هیچی ده اونٚ جی نوونسه بو. دیو انگور رزٚ خو کمرأ جی واگودو و بوشو خونه. اونٚ ریفقان اونٚ بپرسین پهلوان محمدٚ خونه برسونی؟ دیو بوته ای برأ، ده هیچی نپرسین. پور ده نوونسه بو شال امرأ امه دس کار دسه دئی. ملک محمدٚ پهلوان امرأ بکوشی. دیوان بوته چی بوبو مگه؟ دیو بوته مو خامٚ شالٚ حرفان بوبوم. ده چیزی نوونسه بو. ملک محمدٚ پهلوانٚ دسأ جی بکوشتن بوشوم. بازین خو ریزٚ درشتٚ ماجرا همه اوشأنٚ تعریف بوته و آخرشم بوته مو خیلی شانس بردم برأ که بتینسم جون در ببرم و می جونٚ نجات بدم. کورٚ گولای ای کشه بگنی، او کشه بگنی، فرده کرجه کرجه آفتو بکنی.